ເດີນ້ອງຫຼ້າເດີ. ໂດຍ ສະບາຍດີ. ແຈ່ມໃສ. ກ່ອນອື່ນທາງເອື້ອຍຊິຂໍອະນຸຍາດຖາມຊື່ກ່ອນນ້ອງຫຼ້າ ມີຊື່ວ່າແນວໃດ? ຊື່ເບຍ. ນ້ອງເບຍ. ໂດຍ. ອາຍຸຈັກປີ? 20 ປີ. ອາຍຸ 20 ປີ. ໂດຍ. ເປັນສາວຂຶ້ນໃໝ່ອີກແລ້ວເນາະ ສະເໝີເນາະ. ແມ່ນ. ໂດຍ ໂດຍ. ອາຍຸ 20 ປີ ຄືທາງນ້ອງນີ້ເຄີຍມີຄອບຄົວບໍ່? ບໍ່ເຄີຍ. ເປັນສາວໂສດທີ່ວ່າຍັງບໍ່ເຄີຍຜ່ານການແຕ່ງງານເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ແບບຜູ້ບ່າວເຄີຍໂອ້ລົມຢູ່ບໍ່ຊະນ້ອງລະ? ເຄີຍ. ເຄີຍຄົບຫາແບບເຖິງຂັ້ນເປັນຊູ້ເປັນແຟນບໍ່? ບໍ່, ມີແຕ່ລົມຜ່ານໂທລະສັບ. ລົມຜ່ານໆຊື່ໆ. ໂດຍ. ເວົ້າງ່າຍກໍຍັງບໍ່ເຈີຄົນຈິງຈັງເນາະ. ໂດຍ. ແບບວ່າມາຫາແບບໄປຫາມາສູ່ຫາຫຍັງເນາະ ຍັງບໍ່ມີຫັ້ນນະ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ເປັນໂສດມານີ້ແບບດົນບໍ່? ຈັກປີ? ດົນແລ້ວ. ຕັ້ງແຕ່ເປັນສາວພຸ້ນແຫຼະເນາະ ຍັງບໍ່ເຄີຍມີແຟນ ຫຼືວ່າມີສາມີເນາະ. ໂດຍ. ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າພ້ອມແບບສະຫຼະໂສດບໍ່ນ້ອງລະ? ພ້ອມບໍ່ ຖ້າເຈີຄົນຖືກໃຈນີ້? ໂດຍ. ແບບຢາກຄຸຍຫຍັງໆ ນະ ຄັນແບບ ໂດຍ ເຂົ້າໃຈກັນກໍແບບພ້ອມ. ຄືທາງເອື້ອຍກໍເຫັນແຕ່ໃນຄລິບ ມື້ນີ້ກໍມາເຈີຕົວຈິງ ກໍຖືວ່າເປັນຜູ້ຈົບຜູ້ງາມ. ຄືທາງນ້ອງນີ້ກໍເຄີຍເປີດໃຈເນາະ? ໂດຍ ແມ່ນ. ແບບມີຢູ່ບໍ່ຄົນຄຸຍນະ? ມີ ແຕ່ແບບເພິ່ນກໍຄຸຍແບບນີ້ ຄຸຍຄາວໜຶ່ງແລ້ວກໍໄປ ກໍຫາຍໄປແບບບໍ່ມີສາເຫດ. ໂອ້ ແບບບໍ່ໄດ້ບອກອີ່ຫຍັງເລີຍ. ໂດຍ. ເອີ ມີຈັກຄົນນ້ອງລະ ຫຼາຍບໍ່? ບໍ່ ມີຊ່ວງໜຶ່ງນະ ຜູ້ໜຶ່ງແບບຄຸຍນຳເພິ່ນປະມານເດືອນ ສອງເດືອນ ແລ້ວເພິ່ນວ່າຄຸຍນຳເຮົາບໍ່ມີຄວາມສຸກ ເພິ່ນວ່າ. ບໍ່ ເປັນແນວໃດຄືວ່າແນວນັ້ນ? ຈັກ ທີ່ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ເວົ້າ ຫຼືວ່າໃຫ້ເຮົາໃຫ້ເວລາເພິ່ນບໍ່ເຕັມທີ່ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນ. ແຕ່ກໍບໍ່ຖາມເທົ່າໃດ ຫຼືວ່າໃຫ້ນ້ອງຮ້ອງເພງໃຫ້ຟັງບໍ່ ກໍວ່ານັ້ນນີ້ເນາະ ມີຄວາມສຸກຕິ. ເອີ ນັ້ນນີ້ກໍມີ ກໍຄືວ່າແລ້ວຄົນເຮົາມັນກໍບໍ່ຄືກັນນະ ສາລະເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ແມ່ນໆ. ໃນການທີ່ແບບນິໄສໃຈຄໍເຮົານີ້ແຫຼະບໍ່ເຂົ້າກັນ ແບບຊີ້ຫັ້ນນະ ເພິ່ນກໍບອກວ່າ ເອີ ໃນການຄຸຍມັນກໍຊິບໍ່ມີຄວາມສຸກ ແບບນີ້ຫັ້ນນະເນາະ. ໂດຍ. ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງນ້ອງລະ ເຮົາບໍ່ມີຄວາມສຸກສຳລັບເພິ່ນ ແຕ່ເຮົາຈະມີຄວາມສຸກສຳລັບຄົນອື່ນກໍມີຄືກັນ ສາລະເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ນັ້ນແຫຼະ ກໍຄືຕັ້ງແຕ່ເປີດໃຈມາກໍຍັງບໍ່ມີຄົນຖືກໃຈເນາະ. ໂດຍ. ກໍຍັງໂສດຄືເກົ່າ. ໂດຍ. ໂດຍ ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າເປີດໃຈອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ນ້ອງລະເນາະ. ໂດຍ. ຢາກລົມຜູ້ບ່າວທາງໃດຊະບັດນີ້? ທາງໃດກໍໄດ້. ທາງໃດກໍໄດ້. ໂດຍ. ອາຍຸເພິ່ນເດ? 50 ລົງມາ ແບບຢາກໄດ້ຜູ້ໃຫຍ່ກວ່າ. 50 ລົງມາ. ໂດຍ. ໂອ້ ໂອ້ ສາເຫດຢາກໄດ້ຜູ້ໃຫຍ່ກວ່ານີ້ເປັນ ເພິ່ນຈັ່ງດູແລເຮົາໄດ້ ເພິ່ນຈັ່ງເຂົ້າໃຈເຮົາ ຮັກແພງເຮົາ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ຄືທາງນ້ອງນີ້ 20 ປີເນາະ. ໂດຍ. ຄັນວ່າມີແບບ 50 ຫຼື 40 ແບບນີ້ກໍເອົາໄດ້ບໍ່? ໂດຍ. ແບບ ຄືທາງນ້ອງນີ້ເນາະ ສົມມຸດວ່າທາງ FC ເອື້ອຍນ້ອງລະເນາະ ເພິ່ນກໍຄ່ອນຂ້າງວ່າມີອາຍຸຢູ່ແລ້ວເນາະ ສະເໝີເນາະ. ໂດຍ. ແຕ່ວ່າເພິ່ນມັກຮັກນ້ອງແບບນີ້ນະ ຄຸຍກັນ ທຳຄວາມຮູ້ຈັກກັນແບບນີ້ ແລະ ຄັນວ່າຖືກໃຈກັນ ຢາກມາຮ້ອງມາຂໍນ້ອງນີ້ ເອົາໄດ້ບໍ່? ອັນນີ້ກະຍັງຕອບບໍ່ໄດ້ວ່າເອົາໄດ້ຫຼືບໍ່ ແຕ່ວ່າຢາກລົມກັບເພິ່ນກ່ອນ. ກະແມ່ນເນາະ ເພາະວ່າຕອນນີ້ເຮົາກະແຄ່ສົມມຸດໄວ້ກ່ອນເນາະ ສະເໝີເນາະ. ແມ່ນ. ຍັງບໍ່ທັນຮູ້ວ່າເພິ່ນຊິມີໜ້າຕາເປັນແນວໃດເນາະ ນິໄສເປັນແບບໃດ. ໂດຍ ໂດຍ. ແລະ ແບບພໍ່ຮ້າງພໍ່ໝ້າຍແບບນີ້ເດນ້ອງລະ ຄຸຍໄດ້ບໍ່? ຄຸຍໄດ້. ລູກສອງລູກສາມກໍໄດ້ບໍ່? ໄດ້ຢູ່ ແຕ່ແບບຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນຊິຮັບເຮົາໄດ້ບໍ່. ຄຸຍກັບເພິ່ນກ່ອນ. ບໍ່ ສ່ວນໃຫຍ່ນີ້ຢ້ານແຕ່ທາງນ້ອງແຫຼະຮັບເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເນາະ ສະເໝີເນາະ. ເພາະວ່າເພິ່ນໂດນຫາ ເພິ່ນຊິວ່າ ເອົ້າ ເດັກນ້ອຍໂພດ ເພິ່ນວ່າ. ເອີໆ ແຕ່ວ່າເບິ່ງຖານະການບາງຄົນ ຄືທາງນ້ອງເພິ່ນນີ້ເປັນຄົນຫຸ່ນບາງ ຄີງນ້ອຍເນາະ. ແມ່ນ. ຮູບຮ່າງນີ້ຄືນ້ອຍເນາະ. ແມ່ນ. ແຕ່ວ່ານິໄສໃຈຄໍ ຫຼືວ່າຈິດໃຈນີ້ຄືເປັນຜູ້ໃຫຍ່ເດ້. ເອີ ສຳຜັດໄດ້ຫັ້ນນະເນາະ. ແມ່ນ ແມ່ນ. ໂດຍ ໂດຍ. ແບບມັກຜູ້ຊາຍແບບໃດຊະນ້ອງລະ? ນິໄສໃຈຄໍເພິ່ນຫັ້ນນະ. ເປັນຄົນດີກໍໄດ້ ແບບ ເອີ ເຂົ້າໃຈເຮົາກໍພໍ ຮັບຄອບຄົວເຮົາໄດ້. ຮັບຄອບຄົວເຮົາໄດ້ ນິໄສດີເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ. ຄອບຄົວເປັນແນວໃດຖານະນີ້? ກະຄັນຊິວ່າທຸກແຮງກະບໍ່ໄດ້ທຸກນະ ແຕ່ແບບມັນກະແບບວ່າຂາດແຄນນະນະ ເພາະວ່າມັນພາລະຫຼາຍ. ຄັນແບບວ່າ ເອີ ບໍ່ເຖິງຂັ້ນວ່າແບບທຸກຍາກແຮງຂະໜາດເນາະ. ແມ່ນ. ພຽງແຕ່ວ່າພາລະເຮົາຫຼາຍ. ໂດຍ. ເຂົ້ານ້ຳເດນ້ອງລະ ພໍຢູ່ພໍກິນບໍ່? ຊື້ກິນ. ທຸກມື້ນີ້ຫາເງິນຊື້ເຂົ້າ. ໂດຍ ແມ່ນ. ໂດຍ ໂດຍ. ໃນຄອບຄົວມີກັນຈັກຄົນ? ມີຫົກຄົນ. ຫົກຄົນ. ນ້ອງນີ້ເປັນລູກຄົນທີເທົ່າໃດ? ຄົນທີຫ້າ. ຄົນທີຫ້າ. ໂດຍ. ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ. ແຕ່ລະຄົນມີຄອບຄົວເບິດເລີຍ ຄົວເບິດແລ້ວ? ມີແລ້ວ ແຕ່ເອື້ອຍເຮົາເພິ່ນເປັນແມ່ຮ້າງ. ໂອ້ ເຄີຍມີເນາະ ແຕ່ວ່າຢ່າຮ້າງແລ້ວເນາະ. ໂດຍ ແຕ່ຕອນນີ້ກໍຄືປັດຈຸບັນນີ້ກໍຄືເອື້ອຍກໍໂສດຄືກັນ. ໂດຍ ໂອ້ ໂສດທັງເອື້ອຍທັງນ້ອງເລີຍບັດນີ້ສະເໝີຍ ເນາະ. ໃຜຊິໄດ້ກ່ອນກັນ ມາລຸ້ນກັນເລີຍເນາະ. ເອີ ໂດຍ ໃນກໍລະນີທີ່ວ່າທາງນ້ອງນີ້ມີສາມີເນາະ ໄປຢູ່ນຳເພິ່ນໄດ້ບໍ່? ຍັງ ທີ່ວ່າໄປຢູ່ນຳໄດ້ກໍຍັງບໍ່ຮູ້ ຢາກລົມ ຢາກຮູ້ຈັກເພິ່ນໄປກ່ອນ ຢາກຮູ້ຈັກນິໄສໃຈຄໍເພິ່ນ. ໂດຍ ຫຼັກໆກໍ ໂດຍ ຕ້ອງມາໂອ້ລົມກັນກ່ອນ. ໂດຍ ແລ້ວກໍບາງເທື່ອບອກໄວ້ເນາະ ເຮົາຕ້ອງໄປມາກໍໄດ້ເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ແຕ່ວ່າມາຫາສູ່ກັນເນາະ. ແມ່ນໆ ໄລຍະທີ່ການທີ່ໂອ້ລົມກັນນີ້ ໃຊ້ເວລາດົນບໍ່ນ້ອງລະ ຊິເປັນຊູ້ເປັນແຟນກັນກັບເພິ່ນນີ້? ກໍບໍ່ດົນ ແບບວ່າ ຖ້າເຮົາຄຸຍ ເຂົ້າໃຈອີ່ຫຍັງປະມານຊີ້ນະ ເພິ່ນຮັບເຮົາໄດ້ ເຮົາຮັບເພິ່ນໄດ້ ກໍໂອເຄ ທ່ຽວໄປມາຫາສູ່ກັນກໍໄດ້. ກໍຖືວ່າບໍ່ຫຍຸ້ງຍາກເນາະ. ໂດຍ ເພາະທາງຄອບຄົວ ໂດຍ ອັນຂອງນ້ອງເບຍກໍມີຍາດຕິພີ່ນ້ອງກໍຫຼາຍຄົນຢູ່ເດ້ ແບບນີ້ຫັ້ນນະ. ໂດຍ ໃນອະນາຄົດບໍ່ແນ່ເນາະ ອາດຈະອອກເຮືອນອອກຊານເປັນຂອງຕົວເອງກໍໄດ້ເນາະ. ໂອ້ ອອກໄປມື້ອື່ນກໍໄປຊິຮູ້ເນາະ ໄປມີສາມີເປີດໃຈມື້ນີ້ເດ້ຊະ ຊິໄວເພິ່ນແທ້ສະເໝີຍ ນີ້ ແລ້ວກໍມີໂສດຄືກັນໃນໃຈຮ້ອນ. ໄວລຸ້ນໃຈຮ້ອນ. ກໍຄືທາງນ້ອງຫຼ້າເດ້ຊະ ປັດຈຸບັນນີ້ໄປເຮັດວຽກເຮັດງານໃສນ້ອງລະ? ເຮັດງານນິຄອນ ເຮັດງານນິຄອນ. ໂອ້ ໄດ້ເງິນເດືອນຫຼາຍບໍ່ນ້ອງລະ? ເງິນເດືອນລ້ານແປດ. 1,800,000. ໂດຍ ໂອ້ ໄດ້ທຸກເດືອນ. ແມ່ນ ໄດ້ທຸກເດືອນ. ໄດ້ທຸກເດືອນ ເງິນເດືອນລ້ານແປດ ກຸ້ມບໍ່ນ້ອງລະ? ຄິດວ່າ ບໍ່ກຸ້ມ ເພາະວ່າຕ້ອງຄ່າລົດ ຄ່າລົດກໍລ້ານຫ້າແລ້ວ. ໂອ້ ເພາະວ່ານ້ອງຫຼ້າເພິ່ນໄດ້ຜ່ອນຫົວລົດບໍ່? ໂດຍ ໂອ້ ເດືອນໜຶ່ງລ້ານຫ້າບໍ່? ໂດຍ ໂອ້ ທຸກໆເດືອນຕ້ອງຜ່ອນເນາະ. ໂອ້ ແມ່ນຈັກປີນ້ອງລະ ໃນການຜ່ອນລົດນີ້? ຍັງ 2 ປີ. ຍັງ 2 ປີ. ຄືນ້ອງເອົາໄລຍະເວລາ 3 ປີບໍ່? ໂດຍ ໂອ້ ມັນກໍຕ້ອງໃຊ້ເວລາດົນຢູ່ເນາະ ສາວລາວນ້ອຍເນາະ. ແມ່ນໆ ຈັ່ງວ່າ 3 ປີ. ແຕ່ວ່າຍັງຈັກປີລົດເຈົ້ານີ້ນ້ອງລະ? ຍັງ ຜ່ອນມາແລ້ວປີໜຶ່ງ ຍັງ 2 ປີເຕັມບັດນີ້. ຜ່ອນໄປແລ້ວ 2 ປີເຕັມ. ປ້າ ທຸກໆເດືອນ ສູ້ໆຕໍ່ໄປ ເນາະ ທຸກໆເດືອນຕ້ອງໄດ້ຈ່າຍຫົວລົດເພື່ອຊິຮອດ 2 ປີ. ໂອ້ ໂອ້ ແສດງວ່າເງິນເດືອນນ້ອງນີ້ນະ ໄດ້ແຕ່ຈ່າຍຫົວລົດເນາະ. ໂດຍ ຢາກມີອາຊີບເສີມບໍ່ນ້ອງລະ? ຫຶ? ຢາກມີອາຊີບເສີມບໍ່? ມັນແບບຢາກມີ ແຕ່ແບບວ່າຕ້ອງເຂົ້າງານທຸກມື້ ພັກໄດ້ແຕ່ວັນທິດ. ໂອ້ ອາຊີບເສີມຄືດຳນາ. ສົມມຸດເນາະນ້ອງຫຼ້າເນາະ ເອີ ໃນກໍລະນີແບບຄືທາງນ້ອງນີ້ເນາະ ອອກມາ ແມ່ນ ທາງໃຫ້ເອື້ອຍສຳພາດນີ້ ຖ້າມີທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ ຫຼືວ່າໜຸ່ມໆເນາະ ເພິ່ນສົນໃຈ ແລະ ເພິ່ນຢາກຍື່ນມືເຂົ້າມາຊ່ວຍເຫຼືອນ້ອງ ທາງນ້ອງຢາກເຮັດຫຍັງຫຼັກ ໆ? ຢາກຂາຍເຄື່ອງ. ຢາກຂາຍເຄື່ອງແມ່ນບໍ່? ໂດຍ ໂອ້ ຢາກຂາຍເຄື່ອງ. ຂາຍຫຍັງນ້ອງຫຼ້າ? ຂາຍແນວກິນ. ຂາຍແນວກິ ນ ໂດຍ ໂອ້ ຈາມເອັນອີ່ຫຍັງຊີ ້. ຈາມເອັນ ແລ້ວກໍມີຫຍັງແດ່ ຄິດວ່າ? ແບບ ພວກແນວກິນເຮົາມັກເຮັດ ພວກຂະຕົ້ມຂະໜົມຫັ້ນນະ. ເຮັດແນວຢູ່ແນວກິນ ຊ່ວງນີ້ນະຊິໄດ້ຂາຍດີຢູ່ນ້ອງຫຼ້າ. ໂດຍ ເພາະວ່າໜຶ່ງມາເຂົາເຈົ້າດຳນາເນາະ ບໍ່ມີແນວກິນ ແມ່ນໆ ແບບນີ້ຫັ້ນນະ. ເອີ ແລ່ນຂຶ້ນໄປຊື້ຢູ່ໄດ້ກິນ ຂາຍລາບກ້ອຍກໍໄດ້ຂາຍໄດ້ ເອີວ່າ. ໂດຍ ເອີ ຢ່າເຮັດເຄັມແດ່ ເຂົາເຈົ້າຊິຊື້ເທື່ອດຽວ. ກໍຄືເວົ້າເນາະ ມັກຄ້າຂາຍເນາະ. ໂດຍ ຖ້າເປັນໄປໄດ້ເນາະ. ຄ້າຂາຍ ເນາະ. ແມ່ນ ຊິຂາຍແຕ່ຈາມບໍ່ ຫຼືວ່າມີຫຍັງແດ່ ຄັນຢາກເຮັດນີ້? ແບບຢາກຂາຍ ແບບເຮົາມັກເຮັດຂະໜົມ ຢາກເຮັດຂະໜົມຂາຍພວກນີ້. ຂອງຫວານຂອງຄາວຫັ້ນນະ ເຮົາມັກເຮັດ. ສາວລ າວນ້ອຍຈະມາກິນຂອງຫວານ ເຈົ້າໄປອຸດໜູນນ້ອງເພິ່ນເດີ ເຈົ້ານີ້. ຄືຊິວ່າຢູ່ໄກເດ້ນ້ອງນະ. ໄກກໍບໍ່ໄດ້ນະ ລອງໄປອຸດໜູນແດ່ເນາະ. ແມ່ນ ກໍຖ້າໃຫ້ມື້ນັ້ນມີຜູ້ໃດເນາະ ແມ່ນ ກໍຊິໄປອຸດໜູນນ້ອງເພິ່ນຢູ່ທຸກຄົນເລີຍ. ແມ່ນ ກໍຄືມັກແບບເຮັດແນວຢູ່ແນວກິນ ຫຼືວ່າເຮັດຂະຕົ້ມຂະໜົມເນາະ. ແມ່ນ ໂອ້ ຄັນວ່ານ້ອງມີລູກມີຜົວຢູ່ ແນວຢູ່ແນວກິນກໍເຮັດເປັນເບິດບໍ່? ເປັນເບິດ. ເນາະ ຄັນເຮັດເຄັມແດ່ກໍຕາຂຽວຊິໂລດ ໃຫ້ກິນເບິດນຳກັນ. ໂດຍ ກໍຄືເວົ້າເລີຍເນາະ ໃນການທະນອມເພິ່ນກໍມັກຄ້າຂາຍງາຍມືເນາະ ເພາະວ່າມັນຊິເປັນອາຊີບເສີມ ຫຼືວ່າເຮົາໄດ້ເງິນຕະຫຼອດນ້ອງຫຼ້າ. ໂດຍ ເອີ ຄືວ່າຫັ້ນແຫຼະ. ໂດຍ ແມ່ນຢູ່. ບັດທີນີ້ແບບຄັນວ່າໜຸ່ມໆເພິ່ນເນາະນ້ອງຫຼ້າເນາະ ສົນອົກສົນໃຈນີ້ນະ ເບິ່ງໃນຄລິບບໍ່ພໍ ແຕ່ວ່າຢາກມາເບິ່ງຕົວຈິງແບບນີ້ນະ ໄດ້ບໍ່? ໄດ້ຄືກັນ. ມາໄດ້ເນາະ. ໂດຍ ແຕ່ຕ້ອງນັດແບບລ່ວງໜ້າບໍ່? ແມ່ນ. ຄືທາງນ້ອງນີ້ເຮັດງານເນາະ. ໂດຍ. ຢຸດແຕ່ວັນອາທິດບໍ່ນ້ອງຫຼ້າ? ແມ່ນ ຢຸດແຕ່ວັນອາທິດ. ແລ້ວແບບຊ່ວງດຳນາແບບນີ້ກໍຄື ຄັນວ່າໄປຮັບຈ້າງໄປໄດ້ແຕ່ວັນອາທິດ? ແມ່ນ. ແຕ່ວ່າທິດລາກໍໄດ້ ເພາະວ່າຍາມນາເພິ່ນໃຫ້ລາທິດໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຫັກເງິນ ໂອ້ ລາທິດໜຶ່ງບໍ່ໄດ້ຫັກເງິນ ໂດຍ ກໍຖືວ່າໂອເຄຢູ່ເນາະ. ໂອເຄເນາະ. ໂອເຄ ເພາະເປັນວຽກຈຳເປັນເນາະ. ແມ່ນ ແມ່ນ ແມ່ນ. ໂດຍ ມື້ນີ້ກໍຖືວ່ານ້ອງກໍລາວຽກມາຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ໂດຍ. ພໍໄດ້ໃຊ້ໄດ້ຈ່າຍເນາະ ແບບຜູ້ຊາຍແບບເພິ່ນກິນເຫຼົ້າກິນເບຍສູບຢາແບບນີ້ໄດ້ຊັ້ນນ້ອງລະ ຄຸຍນຳໄດ້ບໍ່? ຄຸຍໄດ້. ມັກຢູ່ບໍ່? ກໍບໍ່ມັກປານໃດ. ເອີ ເຮົາຕ້ອງຖາມແບບນີ້ເດີ ຈັ່ງແມ່ນເນາະ ວ່າມັກບໍ່ ເອີ ກໍຄືບໍ່ມັກປານໃດເນາະ. ໂດຍ. ຄັນວ່າເປັນໄປໄດ້ເນາະ ກໍຄືຢາກໄດ້ແບບຄົນທີ່ວ່າບໍ່ສູບຢາເນາະ ໂດຍ. ກິນໄດ້ ແບບວ່າກິນໄດ້ ກິນແຕ່ກິນພໍປະມານ. ແມ່ນ. ກິນເມົາຫົວໄຖມາກໍບໍ່ເອົາກັນເນາະ. ກິນທຸກມື້ກໍ ເອີ ບໍ່ໄດ້. ແມ່ນ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ເງິນຄຳກຳແກ້ວກໍຖືວ່າຫາຍາກເນາະ ເຮົາຊິກິນແບບຄືແບບສະໄໝກີ້ກໍເປັນໄປບໍ່ໄດ້ ແມ່ນບໍ່ແລະ ເຮົາຕ້ອງເກັບຕ້ອງກຳແບບນີ້ຫັ້ນນະ ເອີ. ໂດຍ ກໍຖືວ່າທາງເອື້ອຍກໍໄດ້ມາເປີດໃຈນ້ອງນີ້ເປັນຄັ້ງແລກເນາະ ແມ່ນ ຄືແບບ FC ເອື້ອຍເພິ່ນກໍອາດຈະເຄີຍເຫັນຢູ່ເນາະ ແຕ່ວ່າທາງເອື້ອຍກໍບໍ່ເຄີຍສຳພາດຈັກເທື່ອ. ແມ່ນ. ທາງ FC ເພິ່ນກໍຢາກໃຫ້ເອື້ອຍນີ້ສຳພາດນ້ອງເບິ່ງຢູ່ ເລື່ອງລາວເປັນແນວໃດ. ເນາະ. ໂດຍ ຄືແບບນ້ອງນີ້ບໍ່ໄດ້ເຮັດໄຮ່ເຮັດນາ. ແມ່ນ. ໄຮ່ນາ. ບໍ່ມີ. ໂອ້ ໄຮ່ນາບໍ່ມີ. ໂດຍ. ເຂົ້ານ້ຳນີ້ຕ້ອງໄດ້ຊື້ເນາະ. ແມ່ນ. ເດືອນໜຶ່ງນີ້ໃນການຊື້ເຂົ້ານີ້ຈັກສອບນ້ອງລະ? ສອບໜຶ່ງໄດ້ແຕ່ 12 ມື້. ໂອ້ ສອບໜຶ່ງໄດ້ 12 ມື້. 12 ມື້. ເດືອນໜຶ່ງກໍຕົກຢູ່ເກືອບຢູ່ຊິເຂົ້າຮອດສາມສອບພຸ້ນເດ້ເນາະ. ໂດຍ. ສອບໜຶ່ງຈັກແສນນ້ອງລະ? ສອບໜຶ່ງ 700,000. ສອບໜຶ່ງ 700,000. ປ້າ ຄືແພງແທ້ເນາະເຂົ້ານີ້ເນາະ. ເພາະວ່າມັນເປັນຊ່ວງຍາມນາເດ້. ກໍຕ້ອງແພງຢູ່. ຍາມນາລະເຂົ້າແພງ. ໂດຍ ແມ່ນໆໆ ເຂົ້າແພງ ໂອ້ ສ່ວນຫຼາຍມັນຊິແພງຊ່ວງນີ້ແຫຼະເຂົ້າຫະເນາະ. ໂດຍ. ເດືອນໜຶ່ງກໍປະມານເກືອບສາມສອບເນາະ. ໂດຍ. ແລ້ວຄົນແບບຄົນໃນເຮືອນນ້ອງກໍໄດ້ເຮັດວຽກເຮັດງານຢູ່ບໍ່? ມີອ້າຍເພິ່ນຮັບຈ້າງລ້ຽງງົວ. ຮັບຈ້າງລ້ຽງງົວ. ໂດຍ. ແບບເປັນມື້ ຫຼື ເປັນເດືອນນ້ອງລະ? ເປັນປີ ຄັນຢາກໄດ້ເຂົ້າກໍໄດ້ ໂດຍ. ໂອ້ ຊິເອົາເຂົ້າກໍໄດ້ ໂດຍ ຫຼືຊິເອົາເງິນກໍໄດ້. ໂດຍ. ໂດຍ ກໍຖືວ່າຄອບຄົວກໍຫາຊ່ອຍກັນເນາະ ໂດຍ ຜູ້ລະນິດຜູ້ລະໜ້ອຍ ພໍໄດ້ມາຕື່ມກັນ. ຊ່ອຍກັນ ວ່າຊັ້ນຊະເນາະ ໂດຍ ບັດທາງນ້ອງເບຍເພິ່ນພັດແຮ່ງມາໄດ້ອັນນັ້ນອີກເນາະ ແຮ່ງມາໄດ້. ຄືນ້ອງນີ້ແບບຫຸ່ນນ້ອຍແຮງອີ່ຫຼີເນາະ ນ້ຳໜັກເທົ່າໃດນ້ອງລະ? 42 42 ໂດຍ. ໂອ້ ເອື້ອຍຄິດວ່າບໍ່ຮອດເດ້ນີ້ນະ ຮອດເຊີຍເນາະ. ໂດຍ. ເອີ. ໜັກໜ້ອຍໜັກແໜ້ນເດ້ຊະເນາະ. ເນາະ ແຕ່ວ່າຫຸ່ນຜູ້ດີງາມເນາະ ສະໄໝເນາະ. ແມ່ນໆໆ ກໍຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າມາລຳນາໄກເຕີບເນາະ. ໂດຍ. ເອີ ພີ່ມາຢູ່ປ່າຢູ່ດົງພີ້ແຫຼະທຸກຄົນເດ້ ມື້ນີ້ນະ ມາເຈີນ້ອງເພິ່ນ ກໍເລີຍ ວ່າ ອອກມາຈາກປ່າເລີຍນະ ລົດທິດຕະນາ. ໂດຍ ໂດຍ. ເນາະ. ອາຍຸນີ້ຂໍ 50 ລົງມາເນາະ ພໍ່ຮ້າງພໍ່ໝ້າຍລົມໄດ້ ນິໄສໃຈຄໍເພິ່ນກໍມັກຄົນດີ ຮັບຄອບຄົວນ້ອງໄດ້ ກໍຖືວ່າໂອ້ລົມໄດ້ເນາະ. ໂດຍ. ໂດຍ ຄັນສົມມຸດວ່າເພິ່ນຊວນໄປທ່ຽວຝັ່ງໄທເດ້ ແຖວມຸກແບບນີ້ນະ ໄປບໍ່? ໄປບໍ່ໄດ້ ເມົາລົດ. ເຊັດ ບັດນີ້ເມົາລົດ ປ້າ ເມົາລົດບໍ່? ໂດຍ. ແບບໄປໃກ້ໆກໍບໍ່ໄດ້ບໍ່ນ້ອງລະ? ບໍ່ໄດ້ ຂີ່ມາເຈໂນ. ເອີ ເອີ. ແລ້ວຊາດຜົວໄປມັກຂີ່ລົດໃຫຍ່. ເນາະ ເມຍເມົາລົດ ສົມມຸດໃນອະນາຄົດແບບນີ້ນະ ອະນາຄົດມີແບບມີສາມີເນາະ ທີ່ວ່າມີແບບທຸລະກິດ ຫຼືວ່າມີລົດມີລາງເປັນຂອງຕົວເອງແບບນີ້ນະ ໄປໃສມາໃສກໍຊິຍາກແລ້ວບັດນີ້ເນາະ ຊິພາໄປທ່ຽວກໍລຳບາກເນາະ. ພາກັນໂຍກເອົາຊ້ຳ. ບໍ່ຍາກ ເອົາກະຈົກລົງສະເໝີ ແລ້ວກໍທຸກມື້ນີ້ກໍມີຢາ ຢາແກ້ເມົາກໍມີ. ແມ່ນໆໆ. ໂດຍ ກໍມີແຕ່ວ່າໃຫ້ທາງນ້ອງເພິ່ນສົມຮັກສົມຫວັງເນາະ ສະເໝີເນາະ. ໂດຍ. ຄົນໃດທີ່ວ່າຊິເຂົ້າມາ ກໍໜຶ່ງຕ້ອງເປັນຄົນດີເນາະ ໂດຍ ແລ້ວກໍຮັກຄອບຄົວ ນິໄສດີ ພໍ່ຮ້າງພໍ່ໝ້າຍບໍ່ຕິທຸກຄົນເດ້ ເຂົ້າມາໂອ້ມາລົມເບິ່ງ ສ່ວນຄຳຖາມໃດທີ່ວ່າທາງສາວລານ້ອຍບໍ່ໄດ້ຖາມນີ້ ກໍໃຫ້ທາງ FC ເພິ່ນເຂົ້າມາໂອ້ມາລົມມາຖາມເປັນການສ່ວນໂຕເນາະ ໂດຍ ທາງເອື້ອຍກໍຊິເອົາເຟສ ຫຼື ເອົາລາຍມາແຈກໃຫ້ທາງໜຸ່ມໆ ຫຼືວ່າທາງ FC ຂອງເອື້ອຍເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ. ໄວ້ພົບພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າເດີນ້ອງຫຼ້າເດີ ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີ.